Relgari side né dé bas gari sala ma. Éddíko émdaggom Jonai roaster bí Ditimé pala ma. Baba, baba. Kiya Sokuni sai dé. Kapíkolok Sokuni mama no, Ditimé no pala mané, Diti no lubi kuto, yakan taniém no kapí dakji. काला टीका, तुम हमारा सामने मत आओ। हमारा सामने मत आओ। Sokuni mama kuladon no supak tatbék to péra, Diti bí nom okkom toji. Édém pílané no Ditimé pala mané. No yaka dakje, Diti direct lutoi malang. Kala tika mat ao émna. Ani suto mané Sokuni no. Hello, Mising ngam, kumrík surung, silo nolu kapai, gai gurék tejon sugela, Jonai roaster Sokuni mamaké mímbír konéng yatgol duné video ko. Ngosin video sém start do marapé moja kampé, side tangko lupo pé, nolusin tatlík poto. Amin oying donam dém Okhomia tanié ludak, Mising dali khai aso émna. Odokké namsing oying dol dunam dém Nepali tanié ludak, gundruk khaunso émna. Émpigela kapíkolok Mising rakam sok kisuman kinbasuné roasteré, YouTuberé bujila toman, Jayanta Moyongké video monam kídí dé entertainment roasting é, entertainment comedy é émna. You are right, bro. You are right, bro. Ngosin béde pakko agom sém lunggé mabong, siloké video sém start laboi. Ngolu édémpiné konéng ko yayen é. Silo no kapiné konéng ko yayen. Sokuni mama no, linglang punglang no. Nom íyam ludak bon ngo, adi tolong métékang, pumu até pubom kang, pumu asit pubom kang, yamné langge légímítu gépasuné bí, mímbír konéng yatbom kang émna. Hei, hei, lagi dung Diti bigitu. Sokuni mama no, linglang punglang no, légímítu gépasuné no, Ditim okko minai, no yamné latagai bong, no okko minai no Ditimé, yamné pímané no. No édémpé yamné píma mílo Sokuni mama légímítu gépasuné, no gai guré ko tejon sul duma langai, gai gurétém tejon sugela, gai gurétém no jokkapla letak ma langai, édém nahop la luto, píma mílo. Nong goksuné jaga malang no. Ai Sokuni mama besi belad bonama néng pímané, nom okko minap goksé, nokké yamné dubong, nokké ao méng lenkangai bong, nom okko minap goksé linglang punglang no. Sé Sokuni mama sondal né sé, goksula rakai. Hei! Sé sibe né sé dék mímbír koné ko bí yatgo pam na mérupé ém. Sé Sokuni mama sondal né sé. Asopé no, buro, néng latak bong kangkam né no ukup no dutok. Éné no kayo kayo ko igola ka konéng ko yatgol duyok kinna kon linglang punglang no. Nokké ao méng lenkabong kapa dobo pana mon édémpé il dulang. Éné no pokotia apa mokél népé besi belan népé ager gergol duyok, agom lugol duyok, kinka mon. ভগৱান। Video call igu doni supak, ngo mé. Ai yamné pímané besi belad bonama. Kapila video call mola mayen supak. Demali ai, gai gurék bí tejon sul dung émdu malang. Bí gai gurék tejon sul dung. Nai bí lanam né bí tejon sul dung. Édém píla pak bí video call mola ma bidung. Sé lingla punglang né sé, yamné pímané sé. Mane, pabitro rista, rista. Dengge, dengge, légímítu gépasuné sok alé dé deg alé ngémpé tatpo rakba émma gela sagoli alé ngémpé pidan gela. Pabitro rista émna igol lung sé. Sokuni mama sé. Hei, lingla punglang né sé. Alé ja yesém pidak, sagoli alé ngémpé pidak ngémpé gela nitom moninge. Het. Deg kémpé ba tatpo ragamang. Ngona aipé mépa dang mane. Are, oko mépa dan no Sokuni mama lingla punglang no, yamné pímané no. No oko mépa dan, aru kapíkolok mépang kan. Nai okolai, Sita ngkémpé, Ram kémpé no, bonoba gínén sukapé yam. Édém dé mépa nungkun no. Oh my God! Wow! No kinma no rui rui ro buggo minam no kiné atsu buji kan. Dét mane koné sésin koné ngébong. Yamné pímané sésin yamné píma ngébong. Koné to kindak bíkké yamné dubong émna. Édém luma démpigela. Asopé baje pakpé sémpé agom lul dumapé asopé gisang ge kula kesang ge bobboil tumum toka. गजब बेइज्जती है। Yampo gílang dé. Gíma, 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 ngo nik ko. Hei, yamné pímané légímítu gépasuné no gílangai doné. Nokké yamné dubong, ao mé dubong no gílangai mang no, éné, pokotia apa no, mímbír koné ko yatgol duyo, kinna bon mokél no, lingla punglang no, Sokuni mama no. Het. The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. Ba, supak sé koma yatpam na kolu bosén ai sé Sokuni mama néng pímané sé. Lingla pungla né sé sungko sungko lam kolu nam pidan, waiting na duto nam. खत्म। Bye bye, tata, goodbye, gaya. Oko receive ta. O, mata tajo guru ném pidak dé, ésé linglang né sokké. Édé receive takmo pigel, oko receive takné. Hei, linglanga. Édé receive mapai nom luposu lara. Maye. Sokuni mama sé, pagol né sé, okom na receive takmo okolom dang min. Thet, receive lai kangkan ba luposul dubong. Ako receive ma dam na ludak. Pagol do bonam sé. रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। Milo mané, milo mané, bí niké bijonam nammin kindan. Milo ma mané, milo ma mané, nosin yamné kagela mímbír yatnam mé min kindan. Sibe do bonam no, besi bela do bonam no, pagol do bonam no. Bijonam nam kindan ji no receive poto, receive kíto lémna receive da. Are, aro aro paji pagol du pasé. Ngo dhemalil pagol émdung. Aro aro pagol pak duje. O, waiting na dula mane pagol dun. Sé Sokuni mama sé. Hei, besi bela da. Yamné kage lotok kudik monam nam pagol la dun. Pagol né sé. Receive nam démsin, receive mam nam itpan sul dung pagol né sé. Receive lai kangkan ba phone ém luposul dung. Ako receive kíto, receive kíto émna lul dung kun. Pagol do bonam sé. Het. Tanié besi lingla pungla ém sémpé pagol pak dang né. Majol lokké. Yamném langge lokké mímbír mago ém sémpé pagol pak dak. To, milo, milo mané, milo makol gídak bo piyam. Sokuni mama besi bela to bonama nompak lukan da kindak pon miyé makol gídak boné émna. Yamné kagela mímbír yatgol lunam, édém pak ludak miyé mané émna, kindak pon. Édém amé bí sisa mímbír bí mayerung ame ame ém. Édém né non gígol ludan no. No yamné lama mílé hola koddo mam. No kapil yamné langel no magol lung. Agom lobo mapa lagisile démpé. Sokuni mama sé. Odokké ajon kídínga, siloké video sé sokolok hege bong. Sekai video sém kapo to kato mílo like, comment, share koi bilang, odokké sekai anupé kadu mílo bal kai kai duné subscribe button líl duné bok dobai gela all option to bilang. Odokké Mising ngam kumríi, sai pai.